Menjadi miri mana ini? Menjadi apa terdengar ini kah? Gitu. Mata dia tahu. Kemana duri mana itu, miri mana itu, nanti baru. Ambu ada yang ambil tahu nama kita ini itu. Pun biarkan yang ini penuh menuju petaka. Harus itu. Entah lewat perkataan, sikap, na laku luri, laku luri, atau mungkin lewat materi, lewat harta yang kita miliki. Tunjukkan sikap kasih Kristus kepada mereka. Berbagai bentuk penginjilan, agar mereka melihat Kristus di dalam kita. Ka da ita ya ini dia mulai kita, tapi itu. Tuh, kita. Jadi, kalau kita ada tahu namanya, namanya mana dia? Tapi kalau kita ada tahu namanya, oh, begini. Bila dia itu. Lu da yang hi, na tahan hi, tau lebih na tahan, tau lebih hi, sebab na miri mu, miri ma mira hi nanya, hi na miri lu. Mira na miri lu mu anya na tau parenta na lu parenta na, tapi miri na miri na ma na maramba ya anda, na pakaruku muda na na tia wadamu, na marapu damu, na puru pamit lu mu gau lu na mu. Maramba lu. Dama anda. Nyuta ya kau pipi wele mula tana ta, wele pihak ta. Nyuna dia tu. Maramba miri wele lu ya. Dari awang ka huna amamu. Napa apa? Kan dari awang ka huna. Napa dari nama? Ini. Maramba lu na. Maramba ni ya kamu dia tu na ujuk ku ya. Mengarang dia tu na. Jadi dia tu. Dia kena pinta yang hamu ada, dia kata, nyuna, kami tidak hanya pinta, tapi kita yang hamu nggak tahu. Bawa ada. Cukup pinta yang hamu ada, Muhammad, kok kita yang hamu ada, menurut kau kenapa kau baik, kan? Kau akan kau belum bukai. Jaga pintu jalan buka. Napa ku pembunuh ladang warna enam hamu na pintu na lu na lada kuat aku. Amin. Bukan hanya sekedar tapi pembunuh ladang warna pintu hamu. Lu tak kalau mengarah kria kau kuda kau. Ku siapa kau punya mu? Dia pun pangmu lawa mengarah. Kata ya, ada di mana? Dari mana dia? Buru dah pada ni dah. Ku siapa kau? Apa kan mau buka dia dan awang kan bukan? Yang lain kan kayak untuk kamu dapat. Napa, na kamu na pada pinta na awang, na pun awang, cuma tunggu na jangan tunggu na, na wulang na, na belum. Na jangan na pada, tak kayu na, ku pur kali na tana tinggi, na awang tinggi. Tempat boleh berjalan. Langit baru dan bumi baru akan diturunkan Tuhan. Itu ada tercatat dalam Wahyu. Tidak usah kalian, biar mereka. Tapi tidak mungkin saya berbohong, karena saya berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat dan malaikat-malaikat-Nya. Semua kita ini, kita berdiri di hadapan malaikat itu. Ketika kami berbicara di sini, Tuhan Allah mendengar, yang punya firman. Malaikat-malaikat Tuhan yang berdiri dan duduk di sekitar kita, mereka mendengar. Pernahkah Bapak Ibu sadar bahwa di antara kita ada malaikat? Mari kita sadari bahwa hidup kita dikontrol oleh Tuhan. Ada amin? Firman Tuhan berkata yang terakhir, "Jikalau begitu keadaannya, langit saja Tuhan akan bakar." Yang akan tunanunu dan kejadian dan apa? Na awang na tunu wàngu epi Miri. Tunu nunu na kandunu na awang, na kandunu, na wulang, na betul. Tunu yang di tana kampung kawan ni na tunu pakau wàngu epi Miri. Metakan latiwan. Kada oku tutu deke payimmi meluri. Kada oku pamangengeng dunia pawiki binati. Bede napa ya natakan eke. Meluri, balik dia kita napa ya? Na Miri minala. Napa mai, na mai? Tapi ini, pakarian kai. Natang bin. Natang yuria, natang yang belum itu. Jadi, Bapak Ibu yang bisa Tuhan, Bapak Ina, apa ini, itu yang mau kelita. Malah, tapi tetap tak paham. Ingat baik-baik bahwa pasti Tuhan akan datang dengan murka. Na mbeni, pasti Miri mai. Na mai na ma dia na mbeni, dan nama dia dapat nama. Cuma ini mapatia yang mana nama. Amin.